Gengs, ma. Ma gengs, ma boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, ma gengs, ma boys? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Jangan lupa untuk smokol, ya kan, baby? Smokol dulu. Ah. Thank you. Karena di video kali ini, ma gengs, ma boy, tunggu. Torang akan melihat pantun-pantun, ya. Apakah pantun di Facebook itu lebih epic daripada yang ada di TikTok? Kita akan melihat pantun-pantun yang ada di Facebook karena kita so ba status pa kita pe fanpage Facebook, ya, saudara-saudara. Adakah pantun lucu? Coba dang taru di bawah. Wah, langsung ada 2800 komen. Bapa sombayang, tolong, banyak sekali nih pantun ta mo baca akang, tapi kan tidak mungkin saya akan membacanya semuanya, ya. Karena dengan berbagai keterbatasan saya sebagai manusia biasa, dan saya akan membacanya mungkin cuma beberapa dang, ya, ma gengs, ma boy. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita jump into it, eh. Sepatu cing, sepatu cang, ka Opo pe kincing pe kencang. Apa sih? Sepatu cing, sepatu cang, ka Opo pe kincing pe kencang. Iyo, dia tahu tapi kincing pe kencang, eh. Padahal yang tahu kita pe kincing pe kencang itu cuma kita pe maitua dang, cang. Teh kotak disambar kilat, ngana pe botak mangkilat. Langsung bilang, pantun-pantun di Facebook itu lebih, lebih, lebih epic daripada TikTok. TikTok itu nyanda apa-apa, ya, tidak apa-apa di TikTok. Boto-boto tasinga di jendela, ngana pe toto tahela-hela. Alah. Sudah bermain tits, ya, tits. Jangan tits-tits dong. Paku besi tanam di dinding, ngana pe papa kapala basut. Paku besi tanam di dinding, ngana pe papa kapala basah. Apa sih? Jalan-jalan ke Jepang, tidak lupa beli kerupuk. Buat apa kita ke Jepang kalau hanya beli kerupuk? Iya juga sih, terlalu jauh dang, toh. Kan itu kan banyak di warung-warung terdekat. Minya kamiri, minya kalapa, kita kabiri ngana pe papa. Aduh, ngana do. Suka sekali mo kabiri-kabiri do. Jangan do, itu biji-biji kehidupan. Jangan ngana ambe. Makan nasi campur ikan, kalau boleh tambah dabu-dabu. Cuma itu. Apa sih? Apa sih? Makan bekicot pake Pop Mie, banyak bacot Opo ini. Ini Indi Tilip. Dia pe nama Indit. Indit Lip, Indit Lip, Indit Lip. Salah satu pantun yang paling kena yang pernah kita baca ini. Indit Lip, Indit Lip the best. Buah mangga, buah rambutan, buah durian, buah langsa, itulah nama-nama buah. Ya, boleh lah ya, tidak ada ya. Ya, STD lah ya, ya kan standar ya. Buah mangga so mulai lama, baru da bli pa tanta Ana. Kalo datang cuma da lama, lebe bae pigi jo ngana. Kalo datang cuma da lama, lebe bae pigi, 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 pigi jo ngana. Lebe bae pigi jo, ya to, pigi deng tai-tai ngana, ya kan? Kuda putih ika di parigi, kiu rabu-rabu, awas da pariki. Oh, kiu rabu-rabu, awas do. Ngana mo main kiu-kiu ngana, eh? Cincin kaweng jatung di lubang tikus, cintaku putus karena cap tikus. Oh, kasiang. Masa putus cuma gara-gara cap tikus, cap tikus do, Tuang ampung dong. Pe murah do, 20.000 satu botol, kong ngana putus cuma gara-gara 20.000. Kaweng do deng juta. Putus harga 20.000. Apa ini? Buah mangga, buah kecapi. Renaldi Gilbert menangis dicium sapi. Ih, apa sih? Apa sih? Masa dicium sapi ya? Sepatu lar, sepatu biasa. Ngana pe sogo luar biasa. Ini orang-orang so nyanda war-war, anjing. Ikan gete-gete, ikan goto-goto, biar baku gepe, yang penting nae oto. Ini, ini yang saya cari. Ini yang saya cari. Garet Menangka, kamu yang saya cari ya. Ini yang saya cari. Langsung kena. Wah. Wah. Om. Dokter bilang 30 kali kunyah. Kong ini mo biking lima kali, mo terang. Di atas anggo di sini. Hilang napas, dae. Ayam utang bumbu RW, ada nasi pa ngoni. Lapar anjing. Lapar, kasihan dia. Dia cari makang di kolom komentar. Lapar. Kasi akang nasi pa dia. Depe mama deng papa so nyanda urus. Kasi nasi pa dia. Kasi nasi. So nyanda makanang dia, kasihan. Om Dudung, Om Dadang. Aduh dang. Om Dudung, Om Dadang. Aduh dang. Aduh, gila-gila, gila-gila. Buah kelapa, buah mangga, napa dia so bamara pa kita, sampe-sampe dia se putus pa kita, nintau apa ta pe salah. Eh, so curhat, sampe dia yang beking bagini. Kita so berjuang mati-matian, mar dia saja yang suka bamara pa kita. Siksa komang kita skarang, so beking jadi pikiran bagini, tapi hati bukang hati batu. Ih, kita da suru minta pantun. Kemana sama curhat, Kevin? Tuhan, lia akang pa Kevin. Screenshot, screenshot, kong ngoni bilang, "Kevin, Kevin yang kuat ya." Minung Fanta di tempayang, sapa pe panta bakado ayang. Ih. Sapa pe panta kong batus-tus. Om boka-boka pigi ka Inggris, ngana bota tatoki deng linggis. Buah manggis, buah delima, Renaldi manangis minta 25. Ai, pantun, pantun tahun berapa itu ya, dari kita masih TK, do, dari sebelum Krismon, do, tu pantun so ada. Masih ada, no. Nostalgia sekali ni pantun. Buah manggis, buah delima, Renaldi Gilbert manangis minta 25. Nostalgia sekali. Ingat masa-masa kecil ya. Kucing kurus panjat di gora. Gora dia makang, no. Mera-mera rica di sana, beking salah orang pe rica. Pasung-pasung cewek di sana, beking salah orang pe sisa. Oh, ngana suka yang fresh, eh? Yang fresh from the oven, eh? Pasti bau-bau polsek kalau mencari yang fresh. Bebek bulat minum akar. Hahaha. Ih, apa sih? Bebek bulat minum akar. Hahaha. Nintau le. Paku cuman satu, jangan paku di pohong lemong. Kalau pantun cuma satu, jangan panggil baku balemon. Oh. Ini dia, Fajar. Fajar menyingsing sangat baik pantun ada ya, Fajar. Sepatu kaca buatan Cina, bakaca dulu baru bahina. Bakaca dulu baru bahina. Ngana katu di bawa jao pa kita mo stel-stel. Bantaing jang deng jumir pa ngana, yo to. Pulau Naeng, Pulau Palembang, Manado Tua, pulau sandiri. Bukan main opo pe lenggang, opo pe puru lari sandiri. Oh! Ini! Ini! Birman Bamulu, aduh, depe nama katu Birman Bamulu memang terbaik. Hari ini hari Kamis, hari Kamis membawa pita. Jangan engkau menangis, menangis karena cinta. Iya, betul. Ini pantunnya mengandung pesan-pesan moral ya. Bagus, bagus, bagus. Tanam vicin di Gunung Kelabat, pohon mangga berbuah apel. War-war. Bulan Agustus, bulan puasa, biar so putus asal so rasa. Oh, kurang ajar ngana. Nggak ada pantun, cuma ada lagu. Balonku ada dua, dua-duanya rata, tapi nggak apa-apa. Yang penting bisa enak. Aduh. Ikan hiu lagi berenang, se biar jo, nya usah ganggu. Iyo no. Ikan hiu berenang, jangan ngana ganggu. Dia mau mama pa ngana. Burung pipit di atas atap, sweet, sweet, mantap. Ih. Ada ngana pe kacili-kacili itu, sweet, sweet, mantap. Wajahmu memang imut, bodimu kayak siput. Tingkahmu membuatku takut, tapi sayang hobimu suka kentut. Nyapa-apa, kentut itu normal. Ikan hiu makan ikan kacili, ikan hiu jahat. Ikan hiu makan ikan kacili, ikan hiu jahat. Iya sih. Busu-busu tapi opa, mar lebe busu ngana pe opa. Menghina. Menghina. Iya, mungkin begitu cuma, gengs, mo bawa kita pe video kali ini ya, tentang pantun-pantun, ya kan. Itulah beberapa yang terbaik yang kita pilih, ya kan, karena kalau lain kita lihat itu terlalu receh-receh. Dan begitu cuma, gengs, mo bawa kita pe video. Nantikan video-video berikutnya. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing sang of duda duda, dadah.